Манай нютаг гоёхон даа, манараа хүхэрөөд тэнгэринь, алтан наран арюухан аргааханаар миһэрээд. Автор этих тёплых, добрых слов Минжама Мункуевна Жамсаранова. И сегодня мы хотим познакомить вас с её сборником лирических стихотворений «Алтан гургалдайн аялга шагнан». Как же появился этот сборник? Услышав историю возникновения данного сборника, я почувствовала грусть и досаду. Почему же я лично не была знакома с этой прекрасной женщиной, мамой и бабушкой? Минжама Мункуевна родилась в 1952 году на благодатной земле Харашибири, в дружной семье Жамсаранова Мунко Цыдыповича и Балдановой Долгор, старшим ребёнком из восьми детей. Дуулим һайхан Агамни, дуратайб шамдаа, нютагни, уужам сүлөө таламни, түрэл нютаг тоонтомни. Минжама Жамсарановатай бидэ сугтаа Хара-Шэбэрэй дунда һургуулида һураа юмди. Һургуулида һуража байхадаа Минжама бэрхэ һурадаг һэн, активистка байгаа, комсомолка. Бидэ бултадаа комсомолнууд ябаабди даа. Бэрхэ, урагшаа һанаатай, манда, хүндэ хамһалсаха ехэ дуратай, тиимэшэг һэн. Минжама бага наһанһаа хүдөө малда байһан гэртэхинээрээ байхадаа, алтан гургалдайн аялга шагнажа, алтан шара наран доро элдэб янзын һайхан шубуудай дуу шагнажа, сэсэг набшын ургажа, сэсэглэжэ байхые хаража ябахадаа ехэ баярладаг байһан байгаа. Хүндэтэ телехарагшад, би сугтаа һураһан нүхэр басаган Жамсаранова Минжама Мункуевнагай дурасхаалда нүхэдэйнгөө зүгһөө нэгэ хэды үгэ хэлэһүү даа. Минжамамнай бага наһанһаа номгон даруу, нэгэ жэгдэ зантай, ажалша бэрхэ, шэн нягта, хүбэлгэн, торгохон басаган һэн даа. Номдоо бэрхэхэн. Тэрэ үедэ бидэ ород хэлэндэ муушаг, буряадаараа хөөрэлдэдэг бэлэйбди. Минжамамнай уран хурса үгэтэй, хөөрэлдөөндөө шадамар бэрхээр оньһон үгэнүүдые оруулжа хэлэдэг һэн. Таабари таалсахадаа хэнһээшье олон һонин таабаринуудые хэлэдэг бэлэй. Буряад хэлэнэй хэшээлдэ зохёохы даабаринуудые абьяастай һайнаар дүүргэдэг һэн. Богонихон шүлэгүүдыешье бэшэжэ хэлэдэг һэн даа. Дунда һургуулияа дүүргээд, Иркутскын филологическа факультедэй буряад отделени дүүргээ бэлэй. Болсобоев Толя гэжэ геолог хүбүүндэ хадамда гараад, хоёр һайхан үриие түрэжэ, дээдэ һургуули дүүргүүлээд, айл гэр болгожо, бата бэхеэр хүл дээрэнь табяа бэлэй. Хаа-яахан уулзахадаа, Минжамамнай шүлэг бэшэдэг тухайгаа хэлээшьегүй, бидэ һурадагшьегүй байгаабди даа. Бүхэли наһаараа Минжамамнай шүлэгүүдые бэшэжэл байдаг байгаа ха юм даа. Наһанһаа нүгшэһэн хойнонь хүүгэдынь шүлэгүүдыень суглуулжа, ном болгожо гаргахадань, бидэ нүхэдынь аргагүй ехээр баярлаабди. Һайн даа, хүүгэдынь. Энэ хатуу сагта хүүгэдтэнь, аша зээнэртэнь, сугтаа һураһан нүхэдэйнгөө зүгһөө халуун баярые хүргөөд, бэе элүүр, амгалан һайхан һуугыт даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Бидэ саашадаа Минжамаяа ходол һайханаар дурсажа ябахабди. Бага наһанһаа энэ сэбэр сэгээн агаарта, газаагуур ходо ябадаг байгаабди. Тиихэдээ, ну, манай сэдьхэлдэ тиимэ, иимэ үгэнүүд түрэдэг байгаал даа. Түрэхэл байха ёһотой байгаа гэжэ һананаб.